Changa, pok pipbu lau. Ai lau. Pok pipbu. Mong menyingi ka lau. Pok pipbu lau. Mai su sanga sakai. Woi, ni langel ba mong. Angi ko lo. Ni langel ba mong. Ngai ka angi ko. Oke. Abu. Au. Ngai ka lau. Pok pipbu, angi kai. Kai lo. Ngai ka bu, ngai ka di. Ai, ngai ka lau la. Kai lo. Ye, ye, sa, pa ka lo. You know. Au. Ngai ka lau, pok pipbu. Ai de. Pok pipbu. Pok pipbu. Sa, sa, go ngai ja la nan. Ai, sanga sa. Kai lo. Sure. Let's sit down. Oh, the guy. Kabu. Hello, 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 kabu. Ngai ka lau, pok pipbu ko. Pok pipbu. Pok pipbu. Sida ka. Sir, sir, I don't know. I don't know. People do, I don't know. Sit down. Hello. Pok pipbu. Pok pipbu ngai ka lau. Tiba awai lana sa, sana bi Changa pok pipbu dia. Tamu lo la no. Yung ba ya jong na di ko so. Pok pipbu. Pok pipbu la ko. Kai ai di de. Awo di kuku di pe kambu hak sa di kam ka de la. Kai lo. Di lau. Pok pipbu to ai do. Di da, good boy, good boy. Asung lo. Mam, mam, sung wa. Thank Tamu tika je lam na. Pok pip la la. Tika je lam ka. Thank you very much. Tumai, tumai. Di lau, pok pipbu. Di lau. Di lau, di lau. Di lau. Di lau, di lau. Tumai, song wa ka pipbu. Di lau ka nai. Di lau. Okay, okay, okay. Tumai, tumai. Tumai, ablaba, good girl. Nanbu. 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 Nanbu ko se. Nanbu ko. Changa. Kai. Nanbu ko. Himo bu cing kai. Koi. Kai himo bu satang gia lawa je. Na su se eng lo ji. Lu bu jong ai jing ngau set ti za mel to. Kai hi bo wo sap ka to nanbu la da. Ko kai ing lau. Ko kai lo. Tumai, tumai. Ko tik tik lau. Nanbu. Nanbu. Sene tel le. Ka to ho la. Muji hat la. Lo. Hat la lau. Ka to ho la. Atik ta, muji nanda lau, kadu lau, no? Tida lo? Koji, thank you very much. Mama is a good girl. Abu. Tawai, yaya le, yaya le. Yaya le. Yaya le, atik. Atik lo. Yam lo. Yaya le, dik kalau. Ya. Holan ji, ya. Yaya le. Hi Adam di phat lau sai ma. Ai, ai. Yaya le. Ama. Atik lo. Kau dong. Kabu. Yaya le, dik kalau. Yaya le men is. Lain jauh no. Yaya le lau ko. Tinggal jauh, lain jauh. Tinggal jauh hai lai, aku nak understand kan lagi. Lang eh. Yaya le lau ko. Tau tak le ka do, hau dan tu lam lang sat. Ka do. Hai, yaya le. Sa la di jibu. Ha, sa la di jibu. Ha, tiku, tiku jong ai le lau ji. Hon yo answer ko mang tu samba. Tik tu ma, tik tu. Ko ka ing lau. Tik tu lo. Ye, ye, tu. Yes, Anong is a good boy. Monggu. Au. Pa kalau masih. Augujam go ai lau da. Augujam lau go. Augujam go se. Augujam go. Ngai lau da ti. Angi ke. Kai lo. Au. Diam lo. Au, augujam go. Ai lau da, ai tu lau da. Augujam. Sebab augujam da lau, no. Augujam. Augujam. Augujam lau, ai lau da. Augujam lau bo se. Tubam bo. Ai, tubam bo se. Kai lo. Kan diga hai bi lau lo. Kai lo. Kai lo. Wala ting lo ai lau. Kau lukuji. Kau lukuji. Augujam lau, ai lau da. Augujam de. Augujam jam pe ki. Keno. Ya, adik lau mai. Augujam lau, oji, ni ka lau. Augujam. Sana ai ji ji lau lo. Ai ji ji lau yo ji. Telebe, ya, augujam hanjo, phai do, mang mai kam sili, kam along aji, to ku ngai gai ti dam, hai ing lau, ing da lau, ku tik ti luo, tu mai, tu mai, augujam lau, ka ta lau, no, pan de ti da luo, o ba, a kam de, a kam de, nei, na, i lan, na. Augujam, agu bu kam de, bin nei, zung na ngai, bo na, mo, sang na, mo na. Mang e ge bu han yong wai kala augu ma lau ka augujam na ka kiau. Mang e ge bu mang hai di ge. Lau. Augujam na. Pande di na lo. Si jo jo pande di na lo. Hode mang jo go na pita ma dau benda su ji sumba au ji. Monggu. Au. Mai bang bu lau. Ai lau da. Ai tu lau da. Ai sang lau da. Mai bang bu je. Mai bang bu go gai. Mai su sang asan. Kai lo. Yam lo. Au. Mai bang bu lau, ai lau da. Au, mai bang bu lau go. Ai de. Mai bang bu lau go. Ngenat, ai lau janat. Gom na kai lem ki bau. Ko kai ke dau de di dau si, ai ka jung do, an ji ai lau ngenat. Bat at gom na hai di lau lep sam di lau bau. Ko kai bi sai, mai bang bu lau bau. Kai bi do lau do sai ma do, tam dang ai ji. Ko tik di lau. Ya. An bang a kia. Jing di jing a lang da amai bi, mai bang go la ka lo kai lo lau da do. Kok cho bang lam ka do mai bang lau da. Ai lau de sang, ha jo nyang thang ka do lau. Yamlong lau, o tik ting ka lau ba. Ai ga. Yes, correct. Yamlong is a good woman. Kau. Oh. Masi madang, ko nge ka lau. Masi madang. Masi madang. Ya, angi kan. Ngo pau sinang masi madang, angi kan. Manyan dia melu. Masi madang lau bo. Ni jangan ada. Kasi nge ka lau. Masi madang. Mai la, alamat. Alamat ka lo. Mai ka alamat ka. So, wai. Mong mo da. Masi madang bu kai ngai basa ngi kai. Kai lo. Ke kalau ngelang mo no. Kikeng bu kok juk cabai bu mat hat na. Kikeng bu kai bu da. Masi madang. Masi madang lau bo go. Tau Ajai lape lambo, tik teng, kakop nakap bu, kokok takli bu, kokok takap bu. Ai lau da tu lau da. Ngo tu ko ai mai ka po. Lau da. Ko tik ting ngala oji, cak sila gila. Masi madang ko. Oji lana na tau, ko tik ting lau. Long gibi jong. Masi madang. Kan cak sila gila. Ya. Agilo. Usit umainyu lau, ai lau da. Monggu. Ilan je, ni lang. Usit umainyu. Usit umainyu je. Usit umainyu ko. Mai mas angin, angin ko. Wala. Lo ngau je lau, usit umainyu lau. Usit umainyu lau. Okay. Ni. Ai lai de. Usit umainyu. Usit umainyu. Pala ngai lang no. Ko gala hanja soka. Usit umainyu. Ngai tau na ba mi na ba ji. Ngai bu sende to lo we na ba ji. Usit umainyu lau bu ko. Lu we. Ta usit umainyu. Dala ne lau bu. Kai ying lau. Ta ko no so kam da. No so kam da. Ya. Usit umainyu lau. Usit umainyu lau ko. Lembong ta ko tang lem di. Ya, di ma ta la. Ya, ta la usit umainyu lau. Koi tikte, koi tikte. Mana ina koi tikte. Tau habu ngau ho, sanai. Kai ciong lau da lau di kai. Sambang kia. Mie, mubau tak bu songai, mubang musau songai. Mungau yam songai. Cangai bu ngau go ci tung kia. Tau lau tu mami dam sane bi cangai bi ngai ku jung kia no tu. Kai si jau jong a ti dan dege gai. Kai kane tau lau ko ti dan dila jang a. Kan so ku landa.